सुखी संसार, सुखी परिवारेनो एक मूल मंत्र छ। घरेर माई सारी सारू एकच भाजी वेची हो। हा ना। तीन भाजी वेरी वे तो सारी प्लेटेम वो तीनी भाजी जायची। जायची। बरोबर? बरोबर। बरोबर छ ना? हा। हा। नाही तर बाकी रेन अतरा वजरी वाढेल, एक हाडका न दार कर। कोण? ई सुखी संसार, सुखी परिवार छेनी। लालची परिवार वेगळी। लालची वेगळी। हा। कळजो कोकण काही फायदो? हा। कळजो कोकण करीची काय? हा, बरोबर। तू हाडका खो, बाकी रे नाही घरान कळजो। मन का के एवढी पब्लिक आहे पण दही नाही। हा, हम तो केरेछा की सुखी संसार मूल मंत्र केरेछा। येरमाई हा, ही काय खर वात छ। हा। खर वात। हा, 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 खरंच वात, वात खरीच। हा, खरंच बोलायचं बाई. आमचं काहीच का नाही. हा। तो हीच, ही सुखी जर रेणू वेनी कॉम्बिनेशन। बरोबर? हा। आपलो जोड। जोड, जोड। सारी बात कर। जोड लागच। हा। जोडेशिवाय तो मेळच छे रे। बरोबर। येरमाई सासू जर खराब आहे तो बोडी कामचं समजून ले। हा नी। हा? अच्छा, अच्छा। आपणेन मालम छ येर कचरा, येर सेवा इकडे काय इकडे तरी बोले बा। हा। तम सेवा करते रो, वो बोलती रे, टेन्शन लेर कामचं। टेन्शन कोनी ले। पण आसो सिस्टम छेच नी। हा। आसो सिस्टम। आज तो मन काही दिकारे कोनी। असो मग कधीच कोण देव तू केरो। पण मग केरो द्वार रे इच्छा आहे असो। हा, रे सगळे रे। ते धरती आसमान एक वे जाय रे। आचो रो। तम जे भी सीरियल देखो तो वो मन एक बताओ कि बा, येरमाई सारी आचेच, पण प्रत्येक सीरियलेम बी गोरी खतरनाक रच। हा। आचे घरे बिगडाव, प्रत्येक सीरियलेम छ को देखो। अच्छा, अच्छा। रच जो। हा? रच, प्रत्येक सीरियलेम छ। वो सीरियलेन आपण अतरा लाडेती देखाचा। हा। मनक्या बिचारो खेते मेती काम करन आवच, बळद लावच, बांधच, खांदेपर काही रच रच, अन ऊ दरवाजा मुकर पाणी, जनाई बाई तो तोन काही पाणी पडलीच, एवढी गोरी मरगी। अरे ऊ मरगी पण ई जीवतो मररोच नाही। येन पाणी पडा नाही। वो खाटेपर सोयर लाके तिने पेरलेली। हा। ऊ जे खाट बनावच ना। हा। काही तिरडी। हे कसं? हा, मटी। हा। वोन तिरडी कच? हा। मटी। हा, वो ऍक्टिंग करत कोटी तिने पेरले ती, तू वर सारू ये जीवते मनके अंतर सरी। आपण पाणी परा पेले, ई माईर कायचं, तू तो कमान बिरगी। इमानदारीती एक दन एक सीरियल चालू, कुणसो रको? प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा सीरियल चालू, मार घरेर बाजूती एक डोकरी। हा। ओर एक रेग्युलर नियम, मार घर आन सीरियल देख म्हणजे देख। आपण मंदिरेम भजन बोलेन लगे। हा। पच ऊ प्रतिज्ञा बेतू बेतू आव, बेसगी, मग घर आयो। इमानदारीती तीनी डोकरी रोरी। काय केली ते? ओ को लाला, प्रतिज्ञा मरगो। मरगो? हा। बस मग ऊ मरगो तो तमें काही मरगो? हा, टॅक्सी करदू करन, केरन, सांभाळी। हमें बाकी काही छ केला, मरगो जे मालम छ केला, पण ओर सावड कना छ ये हमें के कोई। छाया पाणी कार्यक्रम कना छ जे हमें मालम छे। तू लाला काई न काई करन ओर दन मालम करन, हमें टिकट काढ करन, हम सावडेर नाच। राखेर प्रोग्राम उरकान आवाचा। मको ए वेंडी, थोडेसे थाम मको, दी तीन जण जीवतोच मको। मरे नी वर वेलो। हा? डबल जीवते वच ना। ऍक्टिंग बात कतरा कोणाला मरगो परेश रावल। परेश रावल, नाना स्पॉट कतरा मरगे, डबल दुसरे पिक्चर भाजत तो। पचकायचं। हीच की काकी तारो खरो धर्म आपचा। खरो धर्म। तार खरो धर्म काई छ? शानपणेती आपणो जे बोलेर पद्धत छ, स्वभाव जी बदलो। आपणे स्वभावेती नुकसान वेरो छ तो बदलो। काई फरक पडेनी। करताळी। मत कर पूजा पाती। अरे मत कर पूजा पाती. ए मत मानो दादा. ए काकी तारो, तारो धर्म याद जगाए माकी गाड़ी. आप काही बोल बस नी। आता बघो। डबल डबल काय बोलू? काही बोला आता, हुका नाको सारी बोल। जगा सासू बोडी। आची रो। आची रो। आची रे मग फायदो जादी, काही करू तो वसक वासक कर। भस्कन मर जाय, काही ले जावा। तमार घरे तम दोई लडो तो सासू बोडी, तमार घरे जर बारकी छोरी वे तो ईज असर। ईज असर पडेवाळो। वनी पक्को मालम छ की आंग जान आपणे ईज प्रोग्राम। आपणे बी हानू कोनी लागे छ बाई। ईज प्रोग्राम। हूँ तमार पेक्षा सवय नाही। बस ओवढी चेंज चलो। सोपा छेनी मारा। हा? हा, कुटे तो मला। आ कोई कुटे बाबा? अरे कुटरे छ, मार शेजारी देखो कोण कांई? रोज कुटरो छ। रोज बद, बद। तो ई केरी छ की तम बदलो। बदले खरंच। तमार जे तम चलान देख रे छो, चालरो पडेनी बा। बस बदलो, बदलो। एकादी वेळा समजा सासू बोडी लडाई वेगी। हा। सासू बोडी हा, वेगी। लडाई वेगी। ओनेर लडाई वेगी, लडाई वेगी नंतर बोडी रिसावली। हा। अब अंगार घालेवाळी डोकरी ज्यादा। मग तमेन कोण केरो? हा, या तर वीस नी काय, आपण आता राहायचं। आता ताण लेरू जितू। म्हणजे? ताण म्हटलं, घडी पर जा आपण. हा. 5 ते 10 मिनिटं डोकरी आपले जायला हो. सोगे येऊ लढाई लगायवा. सुती येऊ. देख, कसं बदलो ई। हा? सुती येऊ असो। हा। भजन कसे नाव? कतीच। ते ज याडी, कांई आमेन बैठा कलजुग मार कुंडली। वाह। जाऊं तो मैं कहाँ जाऊं, अब हर घर में रावण बैठा, इतने राम कहाँ से आऊं। हाँ, कहते हो तुम जिसको अपना, जड़ें खोदता आज वही। रामायण की बातें जैसे लगती हो सपना कोई। तब थी दासी एक मंथरा, आज वही घर घर पाऊं। ऊ कांई केरो, वो टाइम एकच मंथरा वेती। एकच वेती। आज घरे घरे। आज घरे घरे। नाही, वर केलं होतं। हा। अच्छा। घरे घरे मंथरा जर छ, तो घरे घरे म्हणलं तरी घरे घरे सीता सुद्धाच करताना सारी चाललं होतं। घरे घरे कोनी पण आळी आळी तो छ। अब तम तमार मने में देख लो की आपणो पात्र खूप सोच बाई। हा, जे जे विचार करो आणि मंडो ढरी रोजा कांई रो तमे आमे कांई। हा। चाले आ घर। हा, हा, मन आरो ध्याने बाई, तार सिग्नल मळे छ मन। तो आचो। आचो। ईज के छ, पण बाकी कांई छेनी। हा। ई जग केप चालू मालम छ की तमेन? ई जग केप चालू? जग धरती पर जग केप चालू? धरती पर। सरळ। ई केप चालू तू? धरती पर चालरे छ। दे बाबा। हा, मग तमार कती दुसरा अपेक्षा छेज नाही। हा, तू उभोच केप? धरती। उभोच केप? गादी, गादी। हेट, ओर हेट कांई? ओर हेट चटई। मॅट। चटई। चटई हेट कांई? चटई हेट सिमेंट। कांई? तो देखो, तम समजो करणार प्रश्न, ई घरचं। हा, ई कांई रो? ये घरे व्यवहार केप चालू? ये घरे व्यवहार पिसा पर। अरे, ओ भाजीपालो लागेन कांई ना? व्यवहार होणंच कसं? ठीक छ। जाय, जाय, सरळ, सरळ। आपण मंडळ कतरा लोक छ? हे कांई पाच वीस का रे? बरोबर। अब आपण पिसा छ देणगी। आरे छेनी, ए कांई हेट? आरे छ। हा, ओके। केरकन रो छ पिसा? हे मार कर। तारकन रोज, पण तू आता गल गल कररो छी, रच तारकन। पण कती पण आता रोज, येरो हिशोब करे। अरे बर। रचन पण। हा। तार याडी सोगन का हम तो आबे लग हिशोब विचारे करे। हा? खरो, खरो, खरो। तो आबे लग हम हिशोब विचारे कांई की ये कार्यक्रम पिसा कतरा वे। कोण? खरो, खरो। याडी सोगन तुझे। आमचे असं केलं रा। हा। ठीक आहे। हमें एक एक प्रोग्राम में 30-30 हजार रुपया वेगे। वेगे, हा, वेगे। पण हमून पूछलेलो बाकी, ये हम कना पूछे हिसोब किदे, किदे? पूछेच नी मनो करे। कना हिसोब। मैं धाके तो पूछा नाही असो छ। हा, कोनी। धाके सगळे कर। कोनी मर्यादा असो। हा, क्लिअर बोललो कोण। नक्कीच बा मार धाके दे। हा, धाके कशाचे? माणूस किती? माणूस किती? एक टीका आहे. हा, विश्वास, विश्वास। विश्वास। हा, बा, विश्वास। पण आपणो मंडळ केप चालरो छ, खरो के तो। केप चालू? केप चालरो छ? पिसा पर। केप चालरो छ? काय बोलरो जी महाराज। तो एक पिसा तार कर मारकन आरेच, म केरो छूं नी। तोन हम हिशोब कोनी पूछरे? कोनी पूछरे। तरी आपलं मंडळ व्यवस्थित चालू. टकाटक सर। तुझं आपलं मंडळ केप चालू? पिसा पर। केप चालू? सवारेती आव म्हणजे तू सवारेती आरो छी तू, सवारेती पिसा छी दे। आईची की सवारेती तू? केप चालू आपलं मंडळ? विश्वास येतो बा। विश्वास आहे. हा बा, खरं वाटतं बेन. विश्वास. ठीक छ, पण चालनी तुझा घर. हा. कसं दे तू सवार विश्वास टेका तुझी बरबादी आते मग. तो बापू करे, तू टेका तू विश्वास. आपण आर्थिंचा तू हिस्सा द्या. हा. कोण कोण केरो जे बात करसे नी? हा, टेका उचून विश्वास करता. चालनी गरज. आता ती छुटाव. अब एक घर छ, जगे मेरे एक घर. लेल, लेल, आपण लेल. यातेर मतलब, यातेर मतलब. अब वो घरे में एक सासू आणि एक सासरो. कोणी कोणी, खतरनाक जोडी टप. वा, खतरनाक जोडी, सासू न बोडी. आज रात बातू पडी बाडी. अब ये ने लोक मन केरो विश्वास केप जाता, सासू बोडी छ, बोडी सासू. मार हिशोब तू काय? कोणी? महाराज, म्हणून दोन एकमेके विश्वास छे. सासूर बोडीप छे आणि बोडीर सासूप छे. छ. छ तो पूछ डोकरी बेटी, बेटी. पूछ. काई पूछू? पूछ, विश्वास सगळे पूछ. अब वो हाथ, हाथ कसा, कोई, कोई, केज नी, केस सगळे ह्या छेज नी तो. काय महाराज. छ, मग कुठून छ? छ तो कधी बस. वायार पहिले छोरीन देकेन जावचं, जना एक सासू अंगठी ले जावचं. काई रे, काई प्रोग्राम होतो. कुकुर. अहो, एंगेजमेंट. हा. एंगेजमेंट कसं, काई एंगेजमेंट कसं काय? हा, हा. हो, तेच आहे. कळवा. काई ले जावचं सोने अंगठी. ले जावं लागत. नवीन नवीन ले जावा. आज नवीन नवीन ले जावा आज महाराज. और झपको करा कळत मालूम छे. विश्वास छे. विश्वास छेनी, और झपको करत वाया वेर बात. 5 ग्रामेर लनी, लनी. विश्वास छे. विश्वास लक. वायार बस्ता फाडेन जावचं कपडा लेन, जना सासू बरका बरका कर बिया. हा. पिसार विचार मत करो, पिसा जाय तो पण साडी आची ला, मार बोडी सोबी छे. वा. वा मत कर. काहीच नाही कर. विश्वास केरो छी? हा, विश्वास राईट. हा, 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 देखो, वायार दागिना लेन जावचं. हा. काई काई सासू कनेर दागिना वेचना कर बिचारी. हा. पण बोडी सारू दागिना अच्छे लाव. वा. वा मत कर, काहीच जे कर. वा मग वायार शान पण विश्वास केरो छी तू? खरी, हा? विश्वास? विश्वासच केला जातो. तो आहे तो जाऊन घरे तू? कारण विश्वास, विश्वास, सारी तोड टाळून दाटरी विश्वास आहे असं. देखो वाया. वाया वेगो, 1 महिना वेगे, 3 दिन वेगे. तेच खाचन, 3 महिना वेगे. तेच खाचन. 1 महिना वेगे, 3 महिना वेगे. हा? तेच खाचन 2 मिना. और अंगठी झपका होता असेल तुम्ही. 3 महिना. 2 मिना. 2 महिन्यानंतर एकच फुपी, पहिले एक काळ वेतो, सासून काई केती ती? मा, ससरेन? वडारी. वडारी. मर्यादा भाषा पहिले. हा. ससरेन वडारी केती ती, सासून? मा. मा केती. कतरी भाषा मजारो. अरे. मर्यादा. मर्यादा. और नंतर काई काई सासून मामा, काय बोलतो? सासून फुपी, ससरेन फुपा. हा. मामी. मामा. मामा. आणि अब तो काई काई आई बाबा केरीच. हा? आणि आई बाबा केरीच, मार घरे कनेर केरीच नी. आई बाबाच केरीच. तार घरे कनेर कोणी छे? अरे नवीन कोणी आहे की हो? बंदी जेर घरे कनेर छ. मार घरे कनेर छेनी, नवीन छोरा, नवीन हे. हा. काले ना. 21, काई? 1900 सालेर मॉडेल छे? उच महाराज, 21 22, 21 22 23. मॉडेल. हा, एक मॉडेल 300 रुपये एक तू. अतरा मा एक छू. अच्छा. हा, ऊ आई बाबा केरी छ. हा. मन पटी री आई बाबा रो. मजान वन केरी. मग तू येनु आई बाबा केरी छ, मन वात पडगी. आचोच नो ओक. पण तार घरेर वालरेन काई केरी छ? कोण भी है? खरं वात छेनी मारा. येने आई बाबा के कोण भी छ? बरोबर छे. बरोबर. मा वडारी केरा. येने केर मात नी, येनेर काम छेनी, आई का केरीची? कसे सारू? बाबा का केरीची? हा? को काय हरकत आहे? आपण संस्कृतीचं को, टोको. हुंडा लेन देवा तरी भी दबाव मत दे. दबाव मत दे, हुंडा लेन का तम पस्तारेचो. हुंडा लेन देवा येन काही किया, येन काही किया, कोई केर नियम शिकाव नी होना. नियम शिकाव. शिकाव नियम काय हरकत आहे? मा वडारी केन लगाडो. हा. वे वो, एक केचे ती मीना एक फुफी. मार बाया होजरा मग काही कोणी मार बापे करती जाणो. अवन कोणी किची तो लढाई करे जो बाई. पण गचप जाणो. गचप कशान जाय? नवीन नवीन बोडी गचप जाय नी. 5 रुपया पावडरेर डब्बा. अलमारी गोग जा. 8 रुपया फेर लवली पुडी. अलमारी. होटेन काय को मुंडेन लगायेरो. अलमारी पावडर. लटान लगायो. अलमारी. जून पुराण साडी. अलमारी. हातेला घडी. हुई अलमारी. होटेन लगायो. अलमारी. हा, ई देखा, ई कवडा गलत छे. कसेरो? पावडर गोगदे सासू एका लगाडी. हा. साडी गोगदे एका पेरली. हा. पण इमानदारी काही होटेन लगायो सासू लिए काही. खरोखर, काही कसो ना? होटेन लाली. व्यवसाय नकळत सांग. महाराज, पण वात कू केतो, म आपणेर सासूर गॅरंटी लूनी. मार वात चकून पण पटेर वात पटात मुलं नाही पटीत चालत, पण म आपणेर सासूर गॅरंटी लूनी. का? करा चोपडी गॅरंटी छे रे बा. मग या जुनी डोकरी गॅरंटी लुची, येणं काय खुश खुश काय जीव. लगाई चाबी? हा. कपाटेन. लगाई. चाबी तो कणु फुफी चाबी तार कने आते मग होटो ही देना मन देते. हा. अब चोरेर हातेन चाबी दे, तो चोर चोरी काही. विषय छे. चोर छे की. पण सोपा छेनी मारा. हा. सोपाची. बस काही? चाबी जारीच पर्सेम. कोणचं पर्स? पर्स छेनी एक, पर्स आहे एक, आप नवीन. ही बाया धरा का वरता आणि खरोखर आजारी. बाया तार यादूस खरं बोले, खोटं बोलेची. हा. तार भेने, तार भेने. तार काही येतो उतारू, वेल्डिंग काही, वेल्डिंग नाही तार. सालगिरा. वेल्डिंग ॲनिव्हर्सिटी काही नाही. काय येतो? सालगिरा. तू गिफ्ट काही घेत होता का? तू केरोच. वेल्डिंग ॲनिव्हर्सिटी काही? अरे वेल्डिंग ॲनिव्हर्सिटी वर तांडी राहिले रे, सालगिरा. अच्छा, वेडिंग, वेडिंग, वेडिंग. हा, तू केरो. मॅरिड. पण गिफ्ट काही किलो ऊ पूचेनी, ऊ पूचेनी तू. कोण पूछो? पूछो. मोंगाम का कोण, मोंगाम? काही केलं नाही. विकेत ना. काही? पर्स. आपण पर्स लायरो, हिशोबीत लायरो नी. हा, बरोबर. हा, तू देखो काय उधार पर्स? देखो, पण तू कोण बा, कसं मग काय केलं, सामान एक तांदळीचं 3.5 फुटे. काही बी नाही. हो, आणि पर्स 4.5 फुटे. किती हिशोब लागे, खरं तूच का बं? आणि तूच कहू, गाठ मार मिनी तिकडून. खरंच मारा. अरे, तू विचार होतो. विचार नको. उंदर उंदरी बी घिसती इंग. अरे मग किरण किचडे भराज आहे. कोरी कोरी पण एक दिवस मुद्दा. काय? उंदाड खेतेम खेतेम तो की तीन रोज दाणे आंगण किरण लागते पर्स. हा, कायले झाली जो? मग खेतेम जाय ते परत पडली लागती ना. एवढी ती बाटलीवरती बाटली जाते. काय? पण गीज ना मोके. पण सांज होटो आई तो उजे झोरी आले तो उचे नुसती दोरी लेन चली आई. आणि हेटेर पोता कत नाही गे? मग विचारून बस. मग बाई, परबाती गीज ना ओके व्यक्तो. हा. पण मग आया तू दोरी लेन झोरी आता फेके. वो गळा ब्या वाटे पर चिलाटले बचकाच खोसपी लोकांना मारतो. हा, आणि एक वाक्य चलतो बरं. केलं? मग धोती वाळे. काही. या दिवशी फोटो कोण केलो? काही. धोती वाळेन कर्राई चिलाटी, चिलाटी रोजच्या हांगेन भेटेलची। म्हणजे का? का कोणी मारतात? वो तर थोडं लावला होती। चिलाटी बोचका निकळेच नाही। उतान दे गोता। काही कच काही। हा, बेस कच, मासा गप्पा मारा। निकळी तो निकळी, नी तो आधी ती तू। जास्त की तारी हिशोबे। मजाक कोण ब्या? मन गुताय तो कोनी, पर ज्ञान फाटच गी। फाटच तर नाही। बेकार काम चिलाटीन बोल। काही तरी ती, त्याचं ते ठीक छ। आपणो प्रपंच विया, काही विया, बोडी नवीन विया तोही डेरिंग मत करो। प्रेमेती शिकावन कुकरन रेस। शिकाव। बोडीन भी आजकाल फर्स्ट शिकान रहे के बेटा, फर्स्ट इम्प्रेशन लास्ट इम्प्रेशन। हा, फर्स्ट काही छेनी अब। हा, वोन वाटते पहिली पहिले धाकेम दिया, शेवटे करता राजराचं टेन्शन। मतलब जुनी याडी शिकाती थी की बेटा, ओडी मर जायस, पण नामेन कलंक मत लगायस। नांदन होता है। नांदन होता। सुख विया, दुःख विया, आचो विया, बला विया, भूक वीस, तरस वीस, ओवडीच। ओवडीच मरजो। हसती हसती हमार घर आईस तो आजो, पण हसती हसती जाती वीस तो जाजो। ई शिक्षण न। असो शिक्षण कडक पेले। आब वसो छेनी, आब छेनी बाबू। आब तो सगळी वेगळी की वदनेतीच। वदनेतीच चालू वेजा फिल्डी। वदनेतीच क्लास चालू वेजा छोरी रोज 1 घंटा। आणि वायर डायरेक्ट। डायरेक्ट प्रमोशन। और शेवटे फायनल परीक्षा। वदन म्हणून के दच, बेटा, सासू बोली, एक वणा सांभळ लेरो। सांभाळलं बाई। दुसरी वणा सांभळ लेरो। तिसरी वणा टेन्शनच नाही। टेन्शन लेसे, झोऱ्या भरेरो। भाऊन मेलू, तू बस स्टँड आहे पा। गाडी भेटन बी गया रो बाई। पद देखूच वरून। पद देखूच वरून। हा, काय हिशोब। इमानदारीती केरोचू, जर जिल्हारे मे समजा एके सालेरे मे 100 फारकती वेरी वे, तो वो मे की 90 फारकती याडी चुकीती वेरी। छोरीरी याडी चुकीती। का तो ये हस्तक्षेप ज्यादा करच। येने ना, येने एकदम स्वभाव देखलो। येने छोरी जर केम चालतो वे जमाई, तो जमाई राजा। जमाई मारो, जमाई, वार, वार। मार जमाई सरीको जमाई छेनी। का तो ये जू जू येर छोरी कान पकड री, जू जू प्रोग्राम बरोबर। खरंच वात। अन येने छोरा जर बोडी केम एक बी वात करन लागो तो तांडेर मे दिंडोरा। मार छोरा तांडरीर गुलाम छ। गुलाम छ। म्हणजे जमाई गुलाम रो तो चालगो। अन छोरा थोडसे बी जरी बोडी केम चालगो तो तू वर दिंडोरा बजाई। अरे गुलाम। कतरा शहाणपण वेगो। खरंच वात। कतरा शहाणपण ज्यादा वेगो। हा। छोरी जना तार घर रच, जना तू अन केस, सो बेटा, चिंता मत कर, म छू। अन बोडी थोडसे लेट वेगी तो बार आंगणे उभरन गाळी करेची। ई स्वभाव चुकीर छ। छेनी? हा। जस तमार छोरी छ, तम ओन याडी नाई प्रेम दो, उ बोडी काही पागल कोनी वेमेली, तमेन विनाकारण तकलीफ दिये। तम ओन छोरी नाई रखाडो, उ तमेन याडी नाई रखाडच। रीत छ। तर आपण काही देरेचा? आपण ओन गाळी दिया, आपण ओर अपमान करिया, वर कनती इज्जत मळिये काही? मळच सके? मळू शके नाही। भिकारी बी देनी। तम इज्जत दो, इज्जतच दिये। भिकारी बी देनी। भिकारी बी आजकाल पद्धत वेगळी छ, प्रेमेती देते हो तो लच। आणि लेरे फेकफाक दिनो तो तमेन डबल होटो फेकच। 10 दिनो काही? 20 होटो फेकच, चल निकल। 5 रुपया लेरे कोनी भिकारी। 5 नहीं होना। हाँ, मेरे को 50 देवो, केरे छ। वर सारू आचोच दो। 50 के दिया। तू देच मत, तू तान खाली होती। 10 मत, केनी रुपया मत। बस। 50 करती दे, काही दे। अब काही काही भिकारी तो स्कॅनर लेन बेस गे। स्कॅनर। हाँ, इस पे मारो। चिल्लर ज्यादा झंझट छ, मारो। मार दे 5 रुपया, 10 रुपया काही। फोनपे। एक साहेब रोज ड्युटी पर जाव, एक भिकारीन देणो, पद्धतशीर देखलो। एक भिकारीन रोज 100 रुपया द। खुश वेजाव भिकारी। काही दनानंतर 50 देन लागो। भिकारी कला जायद। काही दनानंतर 50 बी कम कर नाको, 50 माईती बी कम कर नाको, 20च देन लागो। भिकारी कला जायद, 20ही चालच कला, काही अडचण छेनी। काही दन 20 रुपया दिनो, दिनो साहेब, पण 10च रुपया, जे दन 10 रुपया दिनो वदन भिकारी उठन उभो रेगो, साहेब, गलत छ। अतरी घसरण चालत काय साहेब? 100 परती डायरेक्ट 10। धने तिथं सारी बात बोल रही, तू रिटर्न आलो, बरोबर छ। ई कोनी जमो साहेब आपणेन। तू पहिले 100 रुपया देततो। अरे म एकलो रो। जना कला तू मन आचो वाटतो तो। नंतर 50 प आयो, 30, 20 प आयो, आब 10 की पट रोकून कला। साहेब कला ते, तो म 100 रुपया देतो जना म बॅचलर वेतो। बॅचलर, मग काही टेन्शन नाही। पगार आती ती भरपूर, एकलो वेतो, वाया करन तो कोनी वेतो। हा। वर नंतर मार वाया वेगो। तांडरी आवगी। खर्चो वाढगो। कौन सा लावणं पडरो? 50 रुपया होटो काढणू पडो। काढणं लागेल। पण ठीक छ 50, पण आब केला वर नंतर 50 माई की 30 होटो काढे, 20 केला। छोरी हुई केला मग। छोरी वेगी। वर नंतर वो 30 काढणू पडो। भाई ठीक छ साहेब, 30 काढले। द्या, 20 तो कायम नाही तो। कोनी, कोनी। कोनी? काले ना छोरा वस। छोरा वर डबल, वर 10 रुपया वर। जना ई भिकारी उभो रेन केरो, काय साहेब कला, तम तमार बंदो परिवार मारज पिसा पोसरेचो काई कला। पिसा साहेबेर। पिसा साहेबेर। देतु यायच्या पद्धतशीर पण क्या एकदा का। देणू ठीकठाक चालच करताय। घरे माई, परिवारे माई सासू, बोडी, बहीण, भाई, आचे रो। हा, ई जीवनेर सेती मोटो धडा छ। हा। आपण आचे रिया तो आनारी पीढी आपणे कन शिकिये। अतरा बोलन मार सेवान विराम। बोलता बोलता काही चुकी गयो, मन माफ करे, अस प्रार्थना करूछु। आणि मारे सेवान विराम, शेवट करूछु। ए कलियुगे माये साधन सीधी, झाड अंगण। चारी पापे रो करत हेन। अरे राम ले जावण निज धमेन। गिरधारी गिरधार सेवा भाव। अरे नाम जपो रे, नाम जपो रे।नाम जपो रे, नाम जपो रे।नाम जपे ती काल जपो रे। नाम जपे ती काल जपो रे।भवसागरे माये गज तार।भवसागरे माये गज तार।हो रे बिना तेरी आधार। हो रे बिना तेरी आधार।गिरधारी गिरधार सेवाभो। अरे आजो, आजो रे।बाबा ओ।भरोसो मन तारो रे, हो रे। जगद्गुरु सेवा।